Zordi nou lé avèk ki la ? Kèl ékip zordi ? Bon, ékout, moin sé mésyé Gatier Jean-Paul Ivara. La moin la vni avèk mon dé troi dalon. De tout fason, ou va avoir in gran mizisien avèk moin la, a koté de moin, ou va alé dan in instan. É sinon sa, ben, tout le rès lé vni pou fé in kuizine. La ni fé la kuizine la. Voilà, sé in kuizine. É la, dan tout pou porté. Ah la, la ni pou tout, mé par kont la ni fé in kuizine ke zot va régalé. Dakor. Ben, li mèm va fé, mi koné pa, li mèm li va dir aou. Ah, é sé koi lé prévu o menu la ? Ben, o menu, oulala, ou koné, lé pa mal lé kuizinié. Ben, mi kroi ke kuizinié dan in instan, le kuizinié sra la. Ah, le kuizinié déza la. Sé li. Sé Lito, voilà. Zordi nou fé in ti, sa fé in bon, koman, in bon sivé pintad, avèk in rougay boukané. Oui, défoi, voilà, kan i koné pa le menu le pli sinp, sé sa lé méyèr, hein. Sé klèr, mé apré, néna dé kuizinié laba osi, ah, sa osi, midi la, midi la. Voilà. Li apèl Jean-Paul osi. Koman i fo préparé bien konm i fo, konmsa lé... Donk nou na le kuizinié, le komi déza, é apré lé zot komi a koté. Voilà. Apré sé la boush. Apré, apré sé la boush. Mé par kont, sak mi sa dir moin la, mé par kont, konm i di, ben, nou tout nou vien de Lot Sin-Pol. Lot Sin-Pol, donk, banna, mi kroi banna va fé in kuizine a zot fason, a zot, vèrsion Sin-Pol, mé a lèr fason a zot. Oui. Voilà. Donk sé pa la vèrsion de Sin-Pol de tout le monde, Sin-Pol, non, non, pa forséman de Sin-Pol, mé vèrsion a zot. Dakor. Donk sé la vèrsion de Sin-Pol a zot. Voilà. Sé tout le bon kuizinié, sirtou. Ouais. Ok, ben, lès azot rantré trankilman. Alé. Alé, alé, alon. É dan la nou na fé pou boir san alkol, hein, parske lé danzéré, hein. Oui, oui, i boir pa lalkol isi. Voilà. Nou na in pé de lo la rivièr, si ou vé. Voilà. Néna in ti rivièr ki, voilà, in ti rivièr ki koul la. Ah, zot i fé live, i shant an mèm tan, tout la. Ah ouais, fo mèt la joie. I fo motivé in pé. Ba, motivé in pé. Ba oui, konmsa sa pli vit. Mèt la joie dan le kèr. Ba oui. Lé vré ke la mizik i mèt bonpé la joie dan le kèr, sa ? Ba oui. Ouais. Parske san mizik, koman nou lé ? San mizik, i ni vi, koi. Oui, ba oui. Nou lé konmsa, nou bouz pa. Oh, Toto. Oh. Eh, in ti sosis sorti a la gama. Préparé tout lé zépis. Alor, sa, sé lé zépis pou koi ? Pou le rougay boukané oubien le... Ben, pou le rougay boukané, épi pou le pintad. Voilà. Donk, nou va koup le pintad laba la. Ben, le pintad, nou va fé in sivé, sivé pintad. Tradisionèl. Tradisionèl. Tradisionèl de shé zot. Ben, voilà, tradisionèl de Sin-Pol, de shé nou, koi. Ouais. Donk la, mi voi ke ou la fine komans préparé. É finalman, la, nou va préparé lé zépis. Ben, épi nou va bientôt komansé la kuison, koi, la. Ah oui. Ouais. Donk, ouais, la, le tan k'i fini koup le pintad. Ben, voilà. É apré, ben, i fini, an fèt, lé zépis é tout sa, trankilman. Voilà, voilà, voilà. Bon, le kouto i koup bien ou pa la ? I koup in ti pé, lé bon, lé bon, lé pasab. Ah ouais. Tan k'i koup pa out doi. Voilà, tan k'i koup pa mon doi, lé bon. Ouais. Donk la, ou fine komans koup le pintad, donk. Voilà, voilà. La, nou prépar le ti pintad ashé. É apré, nou va pasé a la kuison apré. Vèrsion koi sa ? Voilà. Sa vèrsion nou mèm, vèrsion anou, vèrsion, nou fé de manièr. Alor, sivé vèrsion Sin-Pol a zot. Voilà. Anfin, non, amoin, mi suiv la kadans. Ah, ou koné pa osi ? Ah, mi pa fé sa, moin, mi fé sa, mi koné sa, i sort de Lot Sin-Pol, koman, d'orizine. Mé a sa fason a li, a sa fason a li. Kèl kartié zot ? Eh, la Saline, la Saline. Ah, zot tout la Saline lé o ? Ah ouais, nou tout sa, ah, nou zansien Sin-Poloi, nou zansien Sin-Poloi. Malgré moin lé parizien, Sin-Poloi kan mèm, moin. Ba, ou rès Sin-Poloi dan le kèr, hein ? Ah ba oui, sé klèr, hein. É a shak foi k'ou revien isi, ou rès Sin-Pol. Oui, sa, é atann, a shak foi mi revien isi, mi sava Sin-Pol, mé mi revien shé zot isi. Eh oui. Voilà. Ah, à Canal Austral. I fodra ou revien ankor in proshèn foi. Ben, ah ba oui. Ah oui, ah, sa sé sir. Pou vien, li viendra touzour, hein. Li viendra touzour. Mé oui. Non, parske nou sra rakonté, nou fé in afèr, nou fé in ti kari lé ba. Eh ben, nou va gout in kou pou voir in kou, parske, ben, moin la fine abitié kari lé ba, moin. Ouais. Donk la, i fo shanj in ti kou. Ah ouais, la, nou sort dan lé o, é lé pankor fini, hein. Eh ben, in zour kan nou va vni, pétèt kan nou va vni isi, ben, nou fé gout in bon, i paré, hein. Koman, ben, i fé tan anlèr la. Ouais. Atann, ben, i fé tan anlèr la. A Lot Sin-Pol la. Ah, i fé tan, nou sort, hein. Ah ouais. Ou va voir sa. Fodra gouté. Ah ba oui. Tomat pou koué sa ? Rougay boukané. Rougay boukané ? Voilà. Super. Bon zépis, lé zoli. Nathalie, ou fé koué ? Gro poi. Gro poi ? Oui. É la, la sos, sa ? Ah oui, t'inquiète. Kosa ou mèt ladan, la ? Zoignon, lay, kat zépis, le tin, in ti pé de sèl, safran. Dakor. É apré, mèt le poi. Fé kui. Dakor. La, ou la ni avèk... Masi lé bon. Ouais. Avèk kisa ou la ni la ? Avèk Jean-Paul. Jean-Paul, kisa ? Michel. Li abit la Saline. Jean-Paul Michel ? Oui. Sé ki, lé pa Ivara ? Non. Ah, Jean-Paul Michel, sé ki ? Ah, voilà. Eh, ali, sé klavié. Oui, sé klavié, oui. Dakor. Zot la akonpagn ali. Moin la akonpagn ali. Zot la akonpagn ali. Konmsa, mi voi koman i spas lé truk de mizik é koman té anvi de voir landroi osi, donk sé lokazion. Dakor. Super. Ouais. Voilà, zot la vi madam la antrin fé son préparasion pou kari poi. Jean-Paul, koman i lé ? Bonjour. Moin lé la, moin vien, moin lé bien kontan. La, moin lé kontan ke bann la lé vni. Ouais. É sé sa ki lé o milié. Mé la, mintnan ke sé misié la, la, ton kamarad, ti té vé oir la, Toto. Ah, ben, alé la, mon dalon, Toto. Alor, Toto, dopi anfans, li va yaou, li. Bontan, dopi anfans, boug la va yaou, ouais. La, dan trin partou, li té va yaou. Gard kosa Toto pou fé mon ardèr. Alor. I ariv si ou la ? Hein, ah, ou sé... Ah, moin sé Lito. Lito ? Lito. Lito, tann fé PSI. Ah, moin fé PSI pou fé le ti kari, le kari pintad, osi le pintad. Ah, dakor. Voilà, sé sa. Bin, bone kontiniasion aou. Mersi bien. Super. Alé. Ali, é ou sa fé rougay masalé zèf la. É sa fé masalé zèf, fé pa stèk zèf, hein. Li la pa fé sa, non ? Hein ? Stèk zèf. Li la pa fé. Ou mèm fé masalé. Alor, sa bien manzé midi la. Ali, koman li, boug i pran fé la, Yolin. Yolin, bonjour. Bonjour, moin sé Yolin, mé préparatèr de zépis, moin. Ah bon ? Ah, sé ma pasion. Alor, larg. Fo pa alé. La, dan pintad la, ou sa mèt devin la, ou la ? Ah oui, pintad, devin, vin royal. Devin royal, tout donk pou pintad, lézami. Sé pa fini boir sa, hein. Sé vin royal, sa. Parske li lé si la tab, normalman, i mèt pa lalkol, mé la, ali, sa rant dan pintad. Sa rant dan pintad, oui. Super. Ah, ou lé kuizinié, alor ? Oui, ah, moin sé pou pintad. Voilà. É misié la, ali ? Ah, moin, oui, oui. Donn in ti kou d'min. Ah, li parèy, li la fé, ali. Li parèy, PSI, li. Bin. Li lé la. Li lé la, li lé la. Sa va, sa i lé. Ah, ou tonton, koman ? Marius. Marius. Marius Trésor. Ah, Marius Trésor, sakré Marius. Ah, bon. Marius Sapo Blan. Ah, Sapo Blan. Sé in ti lékip Saint-Paul, sa ? La Saline, La Saline. Saline. Sé lékip La Saline, super. Bon, sa. Ah ouais. Jean-Paul, atann. Ah, osi Jean-Paul ? Konbien Jean-Paul néna la ? Ah, Jean-Paul. Ah, Jean-Paul. Na Jean-Paul. Hein ? Ah, ou Jean-Paul kou ? Ouais, Jean-Paul Léton. Jean-Paul Béton ? Ouais, Léton. Léton. Jean-Paul Léton, Jean-Paul Ivara avèk Jean-Paul Michel. Troi Jean-Paul. Banna i sort koté Saint-Paul, mé bon, rienk gazé, banna. Rienk bann boug sort lospital psikiatrik, Saint-Paul, Jean-Paul. La moitié. Ah, sa va, non, non, non. Bon, fé mont anou, sa fé boukané. Sa fé son rougay boukané, trankil, zoli, hein. Hein, sa lé Jean-Paul in, sé sa. Jean-Paul in lé bon, li. Non, moin la di Jean-Paul in é demi. Alor, talèr ou té di amoin in afèr la, kosa ou fé toultan ? Oui, mi rogard Kanal Austral. Ah, ou, sérié ? Ah, ou, kisa ? Ti marmay, mon ti zanfan. Ti zanfan. Ouais. É ankor, kan ou la di amoin li antann zénérik, kosa li fé ? Li bouz in ta, voilà, li lé éksité. Voilà, li lé éksité, voilà, li ékout, kan li ékout le, a fors, mami i gard toultan lé mèm zafèr, donk, li fine abitié. Voilà, tout à fait. É koman li di sa ? Koman li di ? Kanal Austral, lé ? Magistral. Ah bon ? Super. Alor, Sully, koman i lé ? Ah bin, la, tré, tré bien. Sully, koman ? Suliana. Sully ? Suliana. Ana. Suliana, basis. Gran basis La Rényon. Sé in gran dalon Jean-Paul Ivara. Li la ni akonpagn Jean-Paul, lé super. É mi éspèr va bien in bon lanbians. Claudio Jean-Paul. Kom toujour. É Claudio Jean-Paul, Sully. Alor, Sully, lé la. Ah, bin, kom toujour. É, ah, osi. Mé parèy, kom Sully la, la di aou, sé in dalon. Li vien d'Aïn, li vien, sé ki, donn la fors. D'Aïn, d'Aïn la fors. Ah, bon, ou na rézon. Ouais, sé sa. Ou na rézon. Bin, atann alor. Oui. É, oui, ton dalon, koté la, ton dalon. Lé la, nou la. Alé, eh, di. Gard, sa sé mon dalon Béana. Eh, dabor, mi di, na fé pou Béana, sa Béana la. Voilà. Eh, akoz, bon, alé. Eh, mi sa poz azot in késtion. Akoz ou té mèt shapo, ou na shapo, ou té, mé nou bann Pépé la, Saint-Paul, na shapo. Té, mé nou bann Saint-Paul, nou, non. Ah, bon, gars, Saint-Paul, nou té. Fé in bizou, fé. Pou, pou, pou. Ah, fé pa. Ah non, kamarad, té, bizou d'amitié. Eh, bizou d'amitié, té. Non, li yèm li, li yèm li. Son kal, son kal, li anbras son shien. Li na in shien noir, son kal, li anbras son shien. Non, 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 pardon, ouais, ouais, Béana la. Nou té lékol dopi kour préparatoir. Nou la parti maron ansanm. Ouais. É apré. Nou la parti maron, li ni maron, li rès blan. Eh, mé moin la aprann, moin, li la pa. Eh, sa mèm, parske li la parti maron, li rès maron, é ou la rès blan. Sa, sé mon vié frèr. Ali, sé dé vié frèr, alor. Bin, li, nou la koni ali, li lé an Frans, a kaz. Nou la défoul ansanm, nou la manz ansanm, nou la pèt ansanm, évidaman. Ah, bon. Ah, mé bien fé. Sé in gran basis. Sé in gran basis, Saint-Paulois, sa té. Dakor. Alé, alé, mi oublié pa, alor. Jamé de ma vi. Mé talèr, va dann lé grin ansanm, alor. Bin, mi éspèr pou li. Laba, i mèt, la mèt pa o fé, zot dé va dann lé grin talèr. Sé bon. Ah, bon. Alé, bin, voilà, le poi lé kui. Regard in kou la. Madam la tann fé konkonm. Mi oubli prénon. Nathalie. Nathalie tann fé konkonm. Banna i bèk, ou fé tout alor. Nathalie as konkonm, Nathalie fé poi. Bin, super sa, Nathalie. Pintad sa. Ah, la viann lé zoli, té. Pintad pou, à l'occasion de Jean-Paul Ivara, lé Kanal Austral. Ouais. Banna sa fé in sivé pintad. Sivé pintad. Super. Regard, ékout la. Alor, lo grin, koman i lé ? Donn kalou, donn pa kalou. Non, non, mé fo in ti pé d'fé dsi. Ah, fo d'fé. Bin, d'fé in ti pé. Lé an mod rédui, la, an mod rédui. La, sa va, sa va, sa va. Super. Voilà, fo in ti pé d'fé dsi. Gayar. On va y aller, hein. Alé, bin. Hein ? Dopi 4h matin, 4h matin, fé poi la ? Ouais. Bann poi, lé dir pou kui, hein ? Non. Dan kokot oubien san kokot ? Kokot. Ah ouais ? Ah, Jean-Paul. Oui. Ton ti boukané fine bouyi alor ? Bin, la, boukané fine bouyi. La, mi la in ti pé, apré, mi la rousi. Ouais. Té bien, bien la, li la, té bien la, koman i lé ? Koman i lé ? An form ? Té bien, sé lo nouvo Jean-Claude, la, non ? Donk la, la gonflé, la grosi. La gonflé, la grosi. Ah, mé ou trouv vainé. Hein ? Vainé, sé gonflé. Bin, té, nou lé dan in asosiasion, la. Ouais. Hein ? Sa, é l'asosiasion, non ? Sé l'asosiasion, sa ? Non. In group kamarad. Kamarad. Jean-Paul Ivara. É shantèr Jean-Paul Ivara. Ah, dakor. Frèr, é bann magnon. Ah, bin, lé la, la. Non, Aliéni, Aliéni. Ah, sa la, son boukané. Luil, koman, luil, poukosa la, mèt luil apré ? Apré sa, sa fé rousi. Apré sa, rousi, rousi, alé, la sa rann son rousi. Bon. Suiv, suiv, suiv. OK, voilà. Yola, sa mèt dori o fé ? La, mi shèrsh in, si néna in marmit kouran, in trik konmsa. Non, non, bin, pa dan, pa dan, pa dan. Ouais. La, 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 sa fé dori, an fèt. Ou oi, sé fami Yolin la, bin, sa nou la grandi ansanm, sé li la mont amoin lo vis. Hein ? Ah, li la mont amoin lo vis, té. Bin, kèl vis ? Mé di, ah non, non, Sibir, li lé ou ankor, mi prézim, sa sé Yolin Vidot. Ah ouais ? Sa fami, li vien souvan di koté de Saint-Benoît, sé sa, hein ? Saint-Benoît, hein ? Alain koman ? Saint-Benoît. Alain koman ? Non, Yolin Vidot. Yolin Vidot, li vid lot, li. Oui, voilà. Mé apré, li la plito vèr La Saline, Tan Rouz. Tan Rouz. Voilà, mé sé li la mont amoin lo vis a ma zénès. Ah, dakor. É la, sa, nou artrouv anou. Mé la, sa fé dri pou zot, mé la, sa li fé. Si zamé la brilé, lé pa moin la brilé, sé Yolin. Alé, la, gé Yolin. Li risk pa de brilé. Yolin, Yolin. Mé, mé par kont, Yolin, Yolin. Konbien pèrsone nou néna la ? Èske i pé fé dizèn, la, in pé fou. Ah, voilà, plis ke dizèn. Mé 5 kilo i doi èt tro kanmèm. Bin, ah oui. La, 5 kilo, sé 5 kilo. Hein ? Hein ? OK. Mé la, 5 kilo. Ah, ou mèm dan, sa, i koné, ou. Sa va pou la. Eh ben, tout le monde dans le, là, t'es bien ? Ou té mi apèl la, la bouté, té, la, sé, mi sa fé amoin sa, di amoin sa va fé in, bin, di, alé, hein, esplik ali. Li arèt ni apré, hein. Hein, di, li arèt ni. Ah, oui. Apré, li anmèrd aou. Pa fasil anmèrdé. Ouais. Kan li sort la, kan li sort la, kan li sava lo. Sé bien, hein. Apré, kan sort la, bann... Non, parske li la domann in ti big up a pasé aux gens un peu partout là. Hein, c'est le moment ou jamais, parske amoin, mi sava. Ben oui, bann demoun de La Saline, la, di, big up, non ? Ben, big up tout La Saline. Fami, tout sa, la, di pa non. Tout la fami, kouzin, tonton, momon. Madam. Madam. Métrès. Oui. Di. Fé di aou ninport koi. Hein ? Fé di aou ninport koi. Té, Néné arivé, té. Néné, koman i lé ? Bonjour. An form ? Néné, Néné, konpagni. Eh, mi sa gard in ti kou la, Néné, mi arvien. An retar. Bon. Alé, Christelle, koman i lé, té ? An form ? Alor, Bouga tann fé son... Koman i apèl, Yolin ? Lito. Lito tann rousi son... Lo pintad. Pintad. Rousi lo pintad. Apré, trankil. Apré, on sèvi. Ouais. Apré, nou pas a kuison suivan apré. Dakor. Voilà, sé sa. Mi va aou, mon ami, mi va aou. Inkièt pa, ou. Lé la, mèm la. Ya, sa va èt... Yolin tann fé dori. La, sa prop, Yolin ? Ah oui, la, oui. Daniel Sakori, trankilman. Eh, koi ? Eh, kosa ? Apré, li mèt ali o fé. É o fé. Parske la, la diférans nora tout le monde. Alor, Yolin lé antrin mèt, li tann lav dori pou mèt dori o fé. Yolin, mi lès aou fini alor ? Ouais, pa de problèm. Alé, ouais, ouais. Bon, misyé va bien kui, tout le monde va bien manzé. Voilà, bien sûr. É pi, sé di, big up Kanal Austral. Viv Kanal Austral. Big up, té. Big up. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ah bon, sa, esplik in pé. Sa, zépis sa, sa té mésyé, koman i apèl ankor li ? Toto, Toto. Sa, sé zépis Toto. Sa, é pi déza masalé, déza masalé. Voilà. Aou, aou lé vot, sé léo. Ah, moin, sé la, ouais. Ah oui, la. Pintad. Ouais. Li vien, li vien, trankil. Trankil. Apré, pas sa osi. La. Na pa la mésyé Ivara. Ouais. Non, non, Jean-Paul, la. Mésyé fé tro, mésyé fé tro. Ou la di koman i apèl Néné la, bon, la, té kontan. Sa, sé mon dalon, Néné, sa, té, koté, an Frans, sa va dansé avèk dé Paris. Apré, mi di koman ? Ma di, bin, ou mèm apèl ali, ma done ali niméro. Ke le signal la fé pa bon, sa té an Frans. Eh, Néné, sa i tonm bien dovan la kaméra la. Hein ? Kan i di, lasasin, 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 li la mèt sa fanm dan bwèt mouroum. Yes, aïe. Bon. Eh ben, sa va konmsa. OK, bien. Eh, film sa la, bon, sa talèr, non ? Talèr sa, mon sa la, zamé. Gingn boukané, fo di mintnan, gingn boukané. Di mintnan, mèt pa zafèr dedan. Mèt pa rien dedan. Mèt pa la krèm frèsh dedan. Ah, pa krèm frèsh, ah non. Hein. Ah, li pa zorèy, non. Alor, mèm pa li, li viv an Frans, li kab li manz sa laba, li. Li kab la krèm frèsh dedan, li, oui. Li manz krèm, li fé boukané, apré li mèt ravioli. Maman, bin, eh, la demoun, sa ti gard amoin la, ou boug la, sa ti wa an fas di zot la. Li fé rougay boukané, li mèt ravioli dedan. Non, hein, fo nou apèl in masalé korbo. Aïe, aïe, aïe. In masalé korbo laba, bin, Miniel, an Frans, sé koi, Miniel la bien aprésié. É la, li di pa. É li lé mantèr, mé zamé li lé an Frans, sa ki. Donk la, le viann la fine bien frit. Oui, voilà, la, mi la mon zonion. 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 É lé zonion, pa bezoin fé kui ali tro, sa. Pa bezoin fé kui ali tro. Non, bin, la, mi mèt de lay. Ouais. Avèk. La, sé rouzi in ti pé. Lay, la koulèr in ti pé. Fo mélanzé in pé. Alor, o tir, nou lé oblizé kan sa, parske, bin, la, trap la mizik laba. Ouais. Défoi, i antann pa, mé bon, pa grav. Bon, déza, li na in bon ti lodèr. I san bon. La, la, sé dé ti minit. Ouais. Fé kat épis. É la, sa dépoukaye, Fo sa rann le noir, fé. Fo sa rann le noir, sa, moin, di aou. Ouais, bon. Voilà. É sa, la, le fé k'ou la mèt sa solman, lodèr i komans bien relevé, la. La, lodèr i relèv bien. Ba oui. Ba oui. I va rès in pé, pi la, sa i lé bien, voilà. Sa lé bon. La, mi sa mèt de tomat. Voilà. La, sé in tomat. De tomat dedan. Alor, pou in sivé, fo pa bonpé de tomat, hein ? Pa bezoin bonpé de tomat. La, konm la, konbien tomat ou la mèt dedan ? Sèt tomat. Sèt tomat ? Sèt tomat. Sé pa dé gro tomat osi. Ouais, sèt tomat. Normalman, sé bien, pa bonpé de tomat. Èske ou lé oblizé mèt tomat dedan ? Oui, in tomat pou la koulèr. Pou la koulèr ? Moin, sé pou la koulèr. Sé pou la koulèr, tomat. É pi osi, a shak foi, tout le moun i di amoin ke le tomat i èd, an fèt, pou pa ke la viann i kol o fon. Pétèt, mé... Mi koné pa, mi répèt, hein, mi répèt sak i èksplik amoin. Lé bien rouzi, la viann i kol pa, hein. Ouais. Voilà, sé sa. Apré, pétèt le jour la, le moun la, la fé sa konmsa, é konm le viann la kolé, i nora dé ékskiz, hein. Voilà, sé sa. Défoi, kan i kol, i mèt in ti pé dolo. Ouais. Voilà, zis, voilà. Donk la, lé bon, la fine bien. Sé lé zansèt. Sé lé zansèt. An fin de kont, bien gardé dan in sivé. Apré, an vré, isi, i mèt tomat dan tout zafèr, hein, donk, prèsk. Oui, i mèt tomat dan tout zafèr isi. Ouais. Lès tomat kui avan. Ouais. Apré, mèt le vin dedan. Koman ? Apré, mèt le vin dedan. Apré le vin. Ouais. Apré, mèt in ti pé dolo, fé kui. Apré, mèt le vin. Parske défoi, le vin, voilà, sé sa, mé pa si kui. Ouais, mé fé la tradiksion parske pèrsone i antann pa. Donk, ou razout in ti pé de vin apré, ou lès kui. Apré, de tout fason, nou va voir koman i fé, hein. Ou razout le vin. É toujour avèk le vin royal, hein ? Vin royal. Ou mèt le boutèy antié ? Ah, ba oui. Ouais. Ah, mé lav le boutèy la, sé bien avèk. Ou lav le boutèy tout de suit d'in kou. Ou mèt pa an plizièr étap. Taille. À chaque fois. Maintenant, avec un petit peu tout. Ouais. La petite miel. Là où tu as pu les rires, là ? Bah non, on avait tout laissé pousser dedans. Là, on laisse aller comme ça. On laisse aller végéter avec. Ouais. Parske de baz, an fèt, tout la déza été kui. Comment ? Tout té fé kui. Tout la viann té fé kui. Oui, la viande est cuite. Voilà. Donc, du coup, c'est juste le vin. La viande n'est pas dure, ça. Voilà. Voilà, donc, maintenant, on va cuire maintenant avec le vin. Bon, et là, on couvre. Voilà. C'est bon. Et bon. Allez, in ti kari sur le koté, in ti masalé. Masalé koi ? Joseph ? Masalé Joseph ? La belle, ça fait bien. Le cousin de Milia, alors. Joseph, le cousin de Milia. Donc, on fait le sauce avant. Bon, du coup, on va pas suivre le début, là, hein. Mais c'est quand même massalé poisson. Non. On fait le petit sauce avant, il y a pas... Voilà, pareil. Pareil ? I fé in rézumé, si vous voulez. Allez. An gro, zonion, non, de l'huil, zonion, lay, piman, tomat é apré in ti pé safran. Dakor. Voilà. É le masalé, i fo pa mèt, pankor mèt ? Pankor, pankor. Ouais. Donc là, c'est de ce côté. Voilà, les carottes, là, il est en découpage, là. Ah, bah oui. Voilà le Joseph ki la fé bouyi. Donk la, i koup ali. É la, fé atansion, fo kan koup ali, la. I fo ke le jone i rès bien omojèn dé dé koté. Allez. C'est pas bon ? C'est pas mal ? Ankor pir. Je peux pas. Koné sak lé bèl, moin. Aïe, aïe, je peux pas. Ouais, morso d'zèf, sak lé bèl, moin, koman la, par kont, hein. Paré pou kouri, par kont. Aïe. Non, non, je peux pas. Li vé vol in morso d'zèf. Ouais. Ah oui, suffisait de demander. Là, en plus, on choisit celle au milieu. Pourquoi ? Parce qu'il était au-dessus. Ah. Charlotte. Eh ben, la bonne petite belle, hein ? La, nora in bon gou masalé, hein ? La ti koulèr, la. Comme ça, calculé. É le zèf, ou poz ali solman dsi. Voilà. La doi èt bon. É ou mélanz pa. Voilà, le zèf. Ou mélanz apré. É avec délicatesse. Voilà, c'est le retour à la base. Ouais, parske sinon sa, la pli de jone, hein. La. Non, mais en fait, pourquoi ça perd le temps ? Allez. Un, deux. Dakor. Attends, attends, les... An fèt, poukoi sa pèrd le tan, mèt, rins ali bien, alor ke... La, la doi èt bon. La, ça remélange. La, la, lé bon. Parce qu'il faut pas le jaune, les œufs. Non, masalé, masalé. Masalé d'zèf. La, la, lé bon. Masalé d'zèf. Voilà. Alor, poukoi i di rougay de zèf é masalé d'zèf ? Ah, il dit des œufs. Bon, la, li la fine rokouvèr prèsk tout. Allez, j'en profite, je sais. Miguel Pitapé, lo gro kès la shé avèk moin. Li fé rien, moin lé toujour dan la plas. Kanal Austral, lé gayan. Ça, c'est quoi ça ? Concombre ? Comment on appelle ça ? Rougay concombre ? Non. Sauce. Sauce concombre. Sé Yolande Vidot de la Saline, Léon Saint-Paul. Alor ke moin lé bien kontan ke sa konèt Kanal Austral. Sé la promièr foi mi vien shé li, mé sé trè, trè bien. Nou la bien kuiziné, lé zan la manzé. Mi fé in big up pou Kanal Austral. É tout mon famiy de la Saline, san oublié famiy Atoma é Ayama, san oublié Liliane Ayama. Mèrsi Kanal Austral, big up, big up. Alor, sa, sé le ti rougay boukané. Monsieur Jean-Paul. Monsieur Jean-Paul 1, Jean-Paul 2, koman la ? Néna bonpé Jean-Paul ojourdui, hein ? Jean-Paul, oui, la fé. É sa, sé le sivé pintad, on l'a fait. Voilà. É sa, sé le... Ah, sé le ti masalé de zèf. Masalé de zèf ke monsieur Toto la fé. Ouais. On présente pour lui. Ouais, tout le monde connaît maintenant. Après, on a le pois. Et ça, c'est le pois que madame Michel. On la présente un peu quand même. Alor, sé ou k'la fé le poi, aparaman. Sa, sé pou le poi, oui. Voilà, sa, sé pou le poi, sa va èt... Ah, le salad konkonm osi, sé ou k'la fé. É voilà le ti salad konkonm. Sa manzé. Vous pouvez aller manger ? Kanal Austral, magistral, manzé lé bon isi. Ah, o promié minm poilé, la ? Ah, moin, mi koné, mi atann pa, moin. Eh, de tout fason, konbien de tan, la, pou kriy banna, la ? Pèrsone i ariv pa, hein. Alor, eh, moin, mi san mon bonèr parske moin néna diabèt. Ça, c'est la blague de qui, ça ? Eh bien, nous, ça. Il a mis ça à manger, tout à fait, le gars, il dit ça. Non, c'est pas un rougay, il a dit, c'est un massalé. Masalé de zèf. Ah ouais, in ti pé de ri, le grin. É avèk le ti masalé de zèf. Parske nou lé déza a la moitié chemin. La, nou sa pa manzé, nou la pa atann, la, la bouf lé kui. Mé par kont, la, bin, mi sa pa di, mi sa pa fé une minute de silence. Mi sa fé un joli big up à mon grand dalon Jean-Claude Coindin. Parske mi di pa kisa lé dèrièr la kaméra, mé déza savoir kisa lé dèrièr la kaméra. Un joli big up pou li, hein. Bin, nou la pans aou, JP, Jean-Claude, c'était JD. La, mi rant en France. Sa lé fini, nou sa fé l'émission tout à l'heure. La pans aou laba. É mi reviendra, t'inquiète. Mi espèr ke ou sera la, mon frèr, hein. Allez. Bon appétit, hein ? Merci bien. Mèrsi, mèrsi, mèrsi tout le moun. Bon apéti. Bon apéti tout le moun. Bon, nou fé in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou Jean-Paul. É bon apéti. Abon aussi, un big up pour Abon. Un big up pour Abon aussi ? Ben ouais. Ouais. Et un gars super. I done bon koudmin osi ojourdui, hein ? Hein ? I done bon koudmin osi ojourdui, hein ? I done bon koudmin pou in ga sinpa, le venir, i fé sa, bien, trè bien. Ah oui. La, tout va alé an 2027. Ouais. Bah oui, bon, nou retrouv sa. Bon, allez, nou retrouv. Ouais, mèrsi.